بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. منی محترمیں واجہ و دوستاں، بزرگ و عزیزاں، اللہ رب العالمین مارا شمارا درستانا سلامت و وشحال بکنت۔ چہ ہر جوڑیں مشکل و مصیبت و پریشانی اللہ تعالی مارا شمارا تمام جمیع مسلماناں اللہ تعالی حفاظت بکن۔ موجودہ حالات کہ مئے بلوچستان توکا بلوچ عوام سرا اے ظلم و زیاتی اور اے تشویشناک حالات کہ بلوچ خاندان اور بلوچ عوام آماچ ایں، یقیناً اے انتہائی یک تشویشناکیں اور یک پریشان کنیں حالے کہ اللہ رب العالمین مارا شمارا درستانا قرآن و سنت سرا، عقیدہ توحید سرا، دین اسلام سرا اتفاق اور اتحاد بکنت اور اللہ تعالی چہ وتی رحمتاں، چہ وتی عظیمیں طاقتا مارا شمارا چہ ہر جوڑیں ظالمانی ظلما نجات بداں۔ اے وڑیں حالتانی توکا اللہ رب العالمین مارا وتی قرآن مجید توکا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانانی توکا وضاحت کتا۔ وقتی اے وڑیں حالات مسلمانانی سرا کایاں تو آہاں چے کنگی ایں؟ اللہ تعالی فرمانی، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس، کہ فساد، بگاڑ، خرابی کہ آ زمین ءِ خشکی اور تری، خشکی و تریا چہ مراد شہر بباں یا دیہات بباں یا کسانیں قریہ و بستی بباں کہ آہانی توکا بگاڑ، مصیبت اور فساد کہ برپا بی، اے انسانانی وتی جند ءِ کتگیں اعمالانی سبباں کہ اللہ تعالی آہاں پیش داری تاکہ آ رجوع بکننت۔ موجودہ حالات کہ آئی توکا ہر بلوچ، بلکہ ہر مسلمان کہ آئی دل توکا ایمان ہا، چاہے آ بلوچے یا غیر بلوچے، دستی رسی یا نہ رسی، بلے آ دل توکا پریشان ایں کہ چو مبی بایدیں۔ تو ما شما خاصتاً وتی عظیمیں پروردگار طرفا رجوع بکنیں کہ آ مارا چارگا ایں کہ آیا ما وتی گناہانا توبہ کنیں یا نہ کنیں، انچو کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ انسانانی ظلم و گناہانی سببا اللہ تعالی برے برے وتی آسمان رحمتاں ہوران روکی۔ تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حکم دا کہ مسلمان ڈنا در بیایاں اور فریاد و زاری بکننت، وتی گناہانی معافیا بلوٹاں، تاکہ اللہ رب العزت وتی رحمتاں نازل بکنت و زمینا گلزار بکن۔ ہرچ وڑیں مصیبت کہ کاینت، ظالمیں حکمرانانی طرفا یا دگہ دگہ ظالمیں میر و نواب و سردار و جاگیردارانی طبقہ یا کجام وڑیں انسانے کہ آ ظلم توکا ظالم بی اور چہ وتا کسترین سرا ظلم کن، تو اللہ تعالی آئیا وتی طرفا رجوع کنگے حکما دنت۔ انچو کہ اللہ رب العالمین جناب معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ کہ یمن طرفا رہ دات، تو آئیے مستریں وصیت اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمے کو کہ اتق دعوة المظلوم، کہ مظلوم بددعائیا چہ وتارا بے بچاریں۔ مظلوم چاہے مسلمانی بی یا مظلوم چاہے کافری بی، پرچک اسلام امن و سلامتی دین ایں۔ آ نیتکا اسلام کہ آ انسانانی سرا ظلم بکاں، انسانانی سرا زیاتی بکاں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین بوتگ، اللہ رحمت للعالمین بنائینتگ و رہ داتا۔ آئی دین، آئی اسلام پوریں انسانیت سرا نہ بلکیں پوریں عالم سرا، اے عالم توکا ہرچی کہ ہست، حیوان، درچک، ڈگار، انسان، مسلمان، کافر، وتی درآمد، ہر چیز ہست درستانی واسطہ یک رحمتے بوتا امام کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو انسان اسلام ظلم نہ منی، چاہے آ کافرے بی بی، آ کافر ہم اگر آئی آہ در بی، یک مسلمانے آئی سرا ظلم بکن، ناجائز، بے بنیاد آئی سرا ظلم بکنت، تو ہما کافر ء ہما آہ کہ در کئے، آ ہم اللہ ء عرش ء سرینی اور آ مسلمان ء اللہ تعالی تباہ کن، باوجودیکہ مسلمان ء بلے یک کافر ء سرا ظلم کنگا ایں۔ اللہ تعالی ء نبی صلی اللہ علیہ وسلم ء عام وصیت کو، اتق دعوة المظلوم۔ مظلوم عام ایں، چاہے مسلمانے بی یا غیر مسلمے بی، آئی سرا ظلم حرام ایں، جائز نہ ایں۔ تو مظلوم ء بددعائی ء چی بچ کہ مظلوم ء اور اللہ ء درمیان ء ہچ پردہ نے، بلے انچو کہ مظلوم ہم اللہ ء دامن ء یلہ مدنت اور اللہ ء دربار ء وتی دستان چست بکنت، حتیٰ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ء سرا اور مسلمانانی سرا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ء دور ء کافراں ظلم کو، منافقاں ہم ظلم کو۔ ہما منافق آ ظاہرا وتارا مسلمان اش گوشت، چیرندری گوں کافران تا، آہانا ہم ظلم کو۔ تو حقیقی مسلمان اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرا آتکن کہ یا رسول اللہ، تو فرچہ دعا نہ کنے کہ اللہ مئے مدتا بکن، فرچہ اللہ مئے مدتا نہ کن؟ تو اللہ تعالی فرمائنت، ألا إن نصر الله قريب، اللہ نصر قریب ایں، اللہ وتی نصرتا ضرور کنت، اللہ وتی مدتا ضرور کنت۔ بلے آ وتی مسلماناں امتحان و آزمائش کا کہ باریں تکلیف ساہتا آ مایوس باں یا نہ باں، اللہ دامنا یلہ دیاں یا یلہ نہ دیاں، اللہ بندگی طرفا کاینت، رجوع کناں یا نہ کناں۔ تو فضلیں اور حقیقی مسلمان آہانا وتی رب دامن ہچ صورت یلہ نہ داتا، تو آخر اللہ تعالی آہانا عظیمیں کامیابی داتگن۔ تو موجودہ حالات توکا ما شما ہم بایدیں ہشکیں ہبر مکنیں، رجوع بکنیں وتی گناہاں تا، چہ رجوع بکنیں اللہ رحمتان، چہ اللہ رحمتان طلب بکنیں، نیک و صالحیں عملانی طرفا بیائیں۔ ہما گناہ، ظلم، ناجائز، سود خوری، حرام خوری، دروگ، غیبت اور عصبیت، ضد و حسد و تعصب، اشاں یلہ بدیں، اللہ دربارا بیائیں تو اللہ طرفا رجوع بکنیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر وقت ہمیں دعا لوٹتا، اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا۔ اے اللہ، چہ مئے گناہانی سببا مئے سرا اے وڑیں مردم، اے وڑیں ظالم مسلط مکن کہ آ چہ تو ہم نہ ترسی اور مئے سرا رحم ہم نہ کن۔ پرچہ ظالم کہ ظالمے، تو آئی ء خوف خدا ہم نے اور آئی توکا رحم ہم نے۔ ہرچی کہ ظالم بوتگن دنیا ء توکا، کافر اور چاہے اگاں مسلمانانی توکا ظالمے در اتکا، چوک حجاج بن یوسف یا اے دگہ باز کہ بوتگاں، آہانا ظلم کتا، باوجود ایک مسلمان بوتگاں، کافر ویسے ظالماں۔ اللہ تعالی فرمائے، ان الكافرون هم الظالمون، کہ کافر اصل ظالم ہما کافرن کہ چماہانی بگاڑ وجہا مسلمان ہم بگاڑانی توکایاں۔ ما فکری اور تعلیمی، اقتصادی ہر لحاظ ہماہانی غلام بوتگیں، تو ہماہانی رسم و رواج و طریقہ توکا روگا مبتلا ایں۔ تو اے ظلمانی شکار ایں ما۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دعا لوٹت کہ اللہ مئے گناہانی سببا مئے سرا چشیں ظالم مسلط مکن کہ آ چہ تو نترسی اور آئی توکا رحم نے۔ ظالم ہمشنت کہ آنی توکا خدائے ترس ہم نے اور آنی توکا رحم ہم نے، چاہے آ سرکارے یا غیر سرکارے۔ ہر کسا سمجھانا کہ انچکیں قوتے و طاقتے رسی آ وتی کسترین سرا، وتی غریب سرا، وتی روبا پیش داری، اے ظالمے۔ تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مارا ہمیں درس دات کہ اتق دعوة المظلوم، مظلوم بددعائی ء چہ بہ بچیں کہ آئی درمیانا اور اللہ ء درمیانا فرد نے۔ تو ما شما ہمیں دعایا بلوٹیں کہ مئے ہمیں گہار کہ آ چست کنگ بوتگاں چہ ہوشاپا، چہ کراچیا، نورجان مئے یک گہارے نامیں، یکے حبیبہ چہ کراچیا، اور اے دگہ مئے برات و عزیز کہ لاپتہ و گار انت و آہانی مات و گہار بیچارہ شف و روچ گرمی و سردیا فریاد و زاری کنگایاں، بلے ظالمانی دل توکا نہ رحمے ہا، نہ آہانا خوف خدائے ہا، آ وتی ظلم توکا گمنڈ انت۔ یقیناً اللہ ء لٹک بلگی، إن بطش ربك لشديد، اللہ ء گرفت سخت سخت ایں، بلے اللہ ظالمہ ہو مہلت دنت اور مظلومہ ہو چاری کہ باریں آ گوں وتی ربا چہ اندازہ رجوع کن یا نہ کن۔ تو موجودہ حالت توکا ما شمے سرا ضروری ایں کہ اول ما وتی گناہاں چہ استغفار طلب بکنیں، چہ اللہ معافی بخشش بلوٹیں، چہ وتی گناہاں کہ ہمیں گناہ کہ ما کتگ انت، اللہ تعالی چہ سود خوریا، چہ غیبتا، چہ قتلا، چہ ناجائزاں کہ ما کنگائیں اور ملوثیں، اے درست سبباں اے چیزانی کہ مئے سرا آیگایاں۔ خدائی حکمانا ما زورگا نہ ایں، اللہ دین طرفا ما رجوع کنگا نہ ایں، ما وتی مرضی مطابقا تشریح کنیں، وتی مرضی مطابقا روگا ایں۔ تو اللہ تعالی مئے شمئے سرا درستانی رحم بکن، استغفار بکنیں، نیک و صالحیں عمل بکنیں، اللہ طرفا رجوع بکنیں۔ اے کہ ما روڈانی توکا درکائیں و مردین و جنین او روڈاں بلاک کنیں، اے مسئلہ حل نہ ایں، بلکہ ما شفانی نیما فاد بیائیں۔ اگر فضل مخلصیں، خالص وتی ربا توار بجنیں کہ اللہ، ما گناہگاریں، چہ مئے سببا اے ظالم مئے سرا مسلط آں، بلے تو چہ درستینا قوی و عزیز ئے، ما تئی رحمتانی طلبگاریں۔ مارا گوں وتی رحمتاں چہ ظالم بچاریں اور مئے اے مات و گہار کہ اے ظالمانی دستایاں، اللہ اشانی عزت و آبرو حفاظتا بکنت، اللہ اشانی جان حفاظتا بکنت، اللہ چاہانی شرارتیان و خرابیاں چہ مئے گہارانا بہ بچارینات اور مئے تمام زال بولانی، پیریں کماشانی، گونڈکیں اطفالانی، طالب علمانی اللہ تعالی حفاظتا بکنت، آہانی عزت و آبرو حفاظتا بکنت۔ اللہ تعالی طرفا دعا بکنیں، خدائے طرفا رجوع بکنیں، ہنچو کہ بی بی آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا کہ آ فرعونی لوگی ات، فرعون آئی سرا ظلم کو، تو بی بی آسیہ اللہ دربارا بار بار ہمیں دعا لوٹت۔ اللہ قادر ات کہ ہما اولی دعایا گوں آ فرعونا شکست بداں، فرعونا تباہ بکاں۔ اللہ قادر ات، بلے اللہ مہلت دائی ء، باوجود کہ آ خدائی دعویٰ کنگا ایں، آ گوشی مستریں خدا منا، أنا ربكم الأعلى، مستریں خدا منا۔ موسیٰ سرا، موسیٰ ہمراہانی سرا، بنی اسرائیل سرا ظلم و انتہائی ظلم بی بی آسیہ سرا کہ آئی لوگ بانک ات، بلے آئی آئی خدا نہ مننے۔ آئی گو خدا زمین و آسمان مالکیں، تو نہ ئے، تو یک ضعیفیں کمزوریں انسانی ئے، تو وتی ورگا ہضم کت نہ کنے، تو وتی ورگا ایر بارت کت نہ کنے، تو شپا سمجھنا واب نہ کپے تاں ترا ہما واب مکن، تو فادت نہ کنے تاں ترا ہما فاد مکن، تو وتی قضائے حاجتا پورا کت نہ کنے تاں ہما ذات تئی ہما خانہ یا پیشاپا در مکن، تو وتی مال و وتی غرور، وتی طاقت توکا گمنڈ ئے، وگرنہ تو انتہائی ضعیف ئے۔ تو بی بی آسیہ ئے تکلیف دات کہ تو منی خدائیا نہ مننے۔ تو بی بی آسیہ ہمے دعا لوٹے کہ اللہم نجنی من فرعون و عملہ و نجنی من القوم الظالمین۔ اے اللہ، منا چہ فرعون و چائی عملان، چائی کرتوتاں اور چہ ظالمیں قوما نجات بدے۔ تو اللہ آئیا نجات دات۔ آئی ایمان حفاظت کو، آئی آبرو حفاظت کو، اور اللہ رب العالمین آئی واسطہ جنت الفردوس تا وتی عرش کرا، وتی کرا آئی جاگہ و قصر و محلات بنائیں تا۔ تو ما ہم امت محمدی ایں، مارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ وتی قرآن توکا تمام مصائب و مشکلان چہ درائگ حل سکاریں تا کہ ما اللہ دامن یل مدیں، اللہ کرا فریاد و زاری بکنیں۔ ظالماں ہر دورا ظلم کتا، پیغمبرانی سرا ظلم کتا۔ حضرت ابراہیم آس توکا دور دیگ بوتا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سرا آوڑیں ظلم و تشدد کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرا بوتا، کسی سرا نہ بوتا۔ پیغمبر ہر رات کنگ بوتگا، اللہ اے درست دیتگنت، بلے پدا ہم ظالم یک مہلتے داتا و ظالم پدا تباہ و برباد بوتا اور آہانی واسطہ اللہ جنت الفردوس تیار کتا۔ تو ما چہ اللہ ء رحمتاں فراموش مہ بیں کہ مئے سربرا یک انچیں عظیمیں طاقتیں ذاتے مارا ہست کہ مئے ساہ ہمائی دستائیں۔ ما بغیر آئی کمک و نصرتا ہچی کت نہ کنیں۔ فتنہ کنیں، فساد کنیں، بگاڑ کنیں، ظلم کنیں، کامیابی نہ بی تا وقتے کہ ما آئی طرفا رجوع نہ کنیں اور تا آ مئے مدتا مکن، دنیا ہچ قوت و طاقت مئے مدتا کت نہ کن۔ اور آ مئے مدتا ہما وقتا کنت کہ ما آئی احکاماں بزوریں، آئی شریعتا وت سرا نافذ بکنیں، آئی قوانیناں بزوریں۔ اللہ تعالی فرمانی، إذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، وقتے کہ منی بندہ ترا سوال کناں کہ مئے رب کجائیں، مئے سرا ظلم بوگائیں، مئے سرا ناجائز بوگائیں، ما ملکاں چہ جلاوطن بوگائیں، مئے چک و جنیناں پچگرگ بوگائیں، مئے رب کجائیں؟ تو بگا فإنی قریب، ما انتہائی قریب آں، اجیب دعوت الداعی، ما قبول کناں دعوت، دعا لوٹوکے دعایا، وقتے کہ آ منا خالص توار بجاں، بلے شرط ہمشیں، فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی، کہ آ منی حکمانا قبول بکاں اور منی سرا ایمان بیاری۔ منی سرا ایمان بیاری اور منی حکماں قبول بکاں۔ اللہ ءِ وعدہ ایں کہ ما آئی دعایا قبول کناں و آئیا زمین سربرا غالب کناں، آئیا مغلوب نہ کناں۔ بلے ما خدائے سمجھنا فردی صورت بہ بیں یا اجتماعی صورت بہ بیں، ما سمجھنا نمازانی توکا سستیں، بدیں افعالانی توکا ملوثیں، غیبت و دروگ و مذمت و سود خوری و حرام خوریانی توکا مئے دعا قبول بوگانا، پرچک ما حرام ورگا ایں، مئے کمائی حرام ایگیں اور مئے دل صاف نہ یکی دومیا۔ مسلمانی جذبہ، اسلامی جذبہ، اسلامی اخوت محبت مئے دلانی توکا نے، تو اے حالتا دعا قبول نہ بی۔ دعا ہما وقتا قبول بی، فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی۔ اللہ فرمانی کہ آ منی حکماں قبول بکناں اور منی سرا ایمان بیاراں۔ تو اللہ ءِ مدد دیر نہ کن انشاءاللہ۔ ما شما دعا بلوٹیں۔ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ہم دعا لوٹے کہ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء و درک الشقاء۔ جہد البلاء ہما بلا مصیبتا گوشنت کہ آئیا انسان سگت نہ کن۔ سمجھنا آئی توکا مبتلا بی، آ چائی قوت و طاقتا چہ ڈن انت کہ آئیا سگت بکن۔ اللہ چے وڑیں بلا و مصیبتا اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ چہ پناہ لوٹے، اللہ ما پناہ لوٹاں چے وڑیں بلایا۔ و درک الشقاء، اور ہنچیں مصیبتانی توکا رسگ کہ آ مصیبت انتہائی سختین انت اور آ چہ منی قوت برداشتا چہ ڈن انت، اللہ اے وڑیں مصیبتانی توکا دور دیگا و منا اے اللہ بہ بچارے، من چہ تو پناہ لوٹاں۔ اللہم انی اعوذ بک من جہد البلاء و درک الشقاء و سوء القضاء، او حرابیں فیصلہ، انچیں فیصلہ اے اللہ چہ منی گناہانی سببا تو عذابے کارے، انچیں فیصلہ کنے کہ آ منی سمجھنا واسطہ خرابینا، چہ سوء القضاء یا خرابیں فیصلہ اے اللہ منا بہ بچاریں، و شماتۃ الاعداء، اور چہ منی دشمن خوشیا، دشمن گلیا چہ منا اے اللہ پناہ بدے کہ منی دشمن منی سرا گل بہ بی۔ تو اے چانچہ ما اللہ پناہ بلوٹیں، ظالمانی ظلما کہ آ چہ اللہ نہ ترساں، ما پناہ بلوٹیں اور وتی ہمے گہارانی، ہمے براتانی واسطہ دعا بکنیں کہ اللہ تعالی ہم بازیاب بکن اور اے مئے مات و گہار کہ پریشان انت و روڈانی سرا انت و گنڈو گریوگایاں، اللہ تعالی شان دلا سرد بکن۔ ما اگر با اخلاص دگہ مدتے کت نہ کنیں، بلے شف نیما اللہ دربارا ایوکا تن تنہا دعا بکنیں۔ اللہ مارا ہو بچارینی، اللہ آہانی حفاظتا کن انشاءاللہ، بلے اخلاص گوں اللہ توار بجنیں۔ اشکا مذمت مکنیں، اللہ طرفا رجوع بکنیں۔ اللہ یک بندے دعایا قبول بکن، کافی انشاءاللہ۔ یک مخلصیں بندے خدائے دربارا دعا بکن، دعا اے نہیں کہ ما شما واٹس ایپ گروپانی توکا کنیں وتارا پیش داریں۔ دعا ہمشیں کہ مردمی ایوکا تن تنہا خالص گوں وتی ربا بکن۔ سمجھے نا؟ ما مذمت کنیں علمایاں، عالم دین، اہل علم، ما نزانیں چنچو عالم بیچارہ، سمجھے نا، آ شفا نیما دعا کنگایاں، دعا کناں۔ بلے نما گوشیں وجہ بیایاں، لوڈانی سرا، اسپیکرانی توکا دعا بکناں و وتارا پیش بداراں، یک پیش دارگی، آ یک ریائے، مہلوکا پیش دارگ واسطہ نہ، بلکہ اصل دعا ہمشیں کہ آ تن تنہا اللہ دربارا ببی کہ اللہ، مئے مظلومیں براتانا حفاظت بکن، مئے مظلومیں گہارانی حفاظتا بکن، ہاں، چہ ظالمانی ظلما نجات بدے۔ اے اللہ، مارا ظلم کنگ توفیقا مدے، مارا ناحقا کسی کشگ توفیقا مدے، مارا کسی مال ورگ توفیقا مدے، مارا کسی سرا تہمت و الزام جنگ توفیقا مدے، مارا کسی سرا دروگ بندگ توفیقا مدے، مارا کسی غیبت توفیقا مدے۔ اے اللہ، اے اللہ، مئے سرا ہم ظالماں مسلط مکن کہ آ مئے غیبتا بکناں، آ مئے سرا ظلم بکناں، آ مئے مال سرا، مئے عزت سرا، مئے جان سرا حملہ بکناں۔ اے اللہ، چہ آہاں مارا بہ بچاریں، مارا ہم بہ بچاریں کہ ما یکے سرا ظلم بکنیں۔ تو اے چیزے گزارشاتاں وتی مسلمانیں براتانی واسطہ۔ موجودہ حالات بغیر اللہ طرفا رجوع دگہ، بغیر اللہ مارا دگہ کس نہیں۔ اور اے کافر و منافق انسانی حقوق و دنیا ءِ کفار اشانی ظلم ما شما گندگائیں۔ سمجھے نا؟ اے وتی مفادانی واسطہ، وتی جند ءِ مفادانی واسطہ انسانیت ءَ ہچ نچاراں، بمبانی توکا و اور وتی سمجھے نا حملہانی توکا کباب کناں، ٹکر ٹکر کناں وتی مفادانی واسطہ۔ آ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم بوتا، آئی وتی مجاہدانا، وتی لشکرا ہمے وصیت کتا کہ دشمن جنیں آدمانا کار مدارے، دشمن گونڈکیں چکاں اطفالاں کار مدارے، دشمن پیریں کماشانا کار مدارے، اور آ مردم کہ دشمن کافرے بلے مسلح نہ انت، تئی خلافا جنگا نہ انت گوں، آئیا کار مدار، اور دشمن لوگ و جاگہ و مال مویشیا نقصان مدے۔ ہما گوں تو مسلحیں، گمائیا گوں وتی جنگا بکن، بلے آ دگرانا کار مدار، حتیٰ کہ دشمن جن و چکانی عزت و آبرو حفاظت اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تربیتیں۔ بلے مرچی این دور فوج و اور اے عسکری فسند وغیرہ اے چہ کجام جاگہ تربیت حاصل کناں، اشانی کرا سمجھے نا اے وڑیں تربیت نے۔ ما بلوچ، ما ہما بوتگیں کہ اگر یکیا یک مردمے کشتا، یک نادانیا پہ غلطی یا پہ بے گناہی یا کجام صورتیا مردمے کشتگے، تو ما اگر آ مردم نئیت ہما قاتل، تو آئی یک براتے یا فتے یا ناکوزتکے یا زاماتے کہ آ دگہ ملکیا بوتا، آ گونی قتلا ہچ معلوم نہ بوتگ و آئی صد رگا رگے نجتگ منی مردم برو و آئی مردما بکشی۔ بلے ما اگر آ قاتل نئیتگ گڑا ما ہما برات کشتگ آ صحیح نہ بوتا، ما ہما فت کشتگ آ وتی ہما چک فعل سرا وش نہ بوتا۔ ما ہما برات و ناکوزاتک و زامات کشتگ انت، ہما جاگہ اے ظلم بوتگ انت، اے ناجائز بوتگ انت، بلے ما گوشیں موجہ مئے دود ربیدگ، مئے بہادری بوتگ انت، اے ظلم آں، اے ناجائز آں۔ سمجھتے نا کہ یکیا اگر یک مردمے کشتا تو آ پدا مردم ہمیں گوشتا، وجہ اے فلانی مئے مٹ نہ، ما قوم توکا شرتر کنیں جنیں۔ حالانکہ شرتریں بلکیں آ قاتلے نہ، آ ہچ گون نہ بوتگ گوں۔ بلے ما گوشیں ما قوم توکا ہما کہ شرتریں آئیا جنیں، اے درو غیر اسلامی سوچ انت، اشاں چہ اللہ ناراض بی۔ بایدیں کہ ما شما قرآن و سنت طرفا رجوع بکنیں، وتی اللہ طرفا رجوع بکنیں۔ مئے شمئے علاقہانی توکا اے فتنہ و فساد کہ بوتگاں، ناداناں بنیاد شروع کتا، اور فدا شر شریں مردم کہ آہانی صد رگا یک رگے نہ جتا، ہما کشگ بوتگاں۔ مئے شمئے دیما درو واضحاں، بیان کنگ ضرورت نہیں، فرچا کہ ما وتی ہما گمنڈ، وتی ہما انتقام گیری توکا بوتگیں، بس منا یکے کشگی ہیں، چاہے آ گناہگار بوتا یا بے گناہے بوتا، گون بوتا یا نہ بوتا، بس منا کشگی ہیں کہ فیش دارگیں کہ زمان چہ تو کمتریں مردمے نہ، اے نزانتا کہ آیا اے مردما کہ من کشگا آں، اے منی کشگا گون نہ بوتا۔ اے منی برات کشگا گون نہ بوتا، اے منی سمجھے نا بلے آئی مردمیں، بلے آئی فتیں، بلے آئی براتیں، بلے اے ناراضیں، اے وش نہ بوتا، شی صد رگا یک رگے نجتگ چیں واقعہ بی، من شی برواں فرچہ بکشاں۔ بلے مئے توکا اے چیز نہ بوتا، فرچہ کہ ما وتی ہما گمنڈ و غرورانی توکا اللہ معاف بکن بوتگیں۔ کجام الا ماشاءاللہ یکے بوتا کہ آئی گوشتا ما بغیر وتی جند قاتل ءَ دگہ کسا نہ جناں۔ تو آئی صبر کتگ، اگر آئی دستا کفتگ و نہ کفتگ، مستریں بیرگیر اللہ ہیں کہ آ یک روچے ضرور قاتلا کہ آئی یکے بے گناہ کشتا آئیا گیپت، اے خدائے وعدہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن توکا فرمانی، ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون۔ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، سورہ ابراہیم توکا اللہ تعالیٰ فرمانی کہ تو ظالمانی ظلما چہ اللہ غافل مسمجھ کہ اللہ گندگا نہیں۔ اللہ گندگا ایں، اللہ مہلت دگا ایں یک ہنچیں روچیا کہ آ روچا آہانی چم سر توکا کاینت اور آ روچا آ عذاب ہنچیں سختیں عذاب انت تو ہمیشگی عذاب انت، فضلیں عذاب۔ کہ آہاں چہ آ اللہ تعالیٰ مبتلا کن۔ اللہ مارا شمارا ہمے سبقا دنت کہ ما مسلمان بہ حیثیت مسلمان، اگر ما مسلمان ایں، منافق نہیں اور کافر نہیں، مسلمان ایں، تو ما ای حالتانی توکا اللہ حکمانی فاسداریا بکنیں اور اللہ طرفا رجوع بکنیں، اللہ قرآن بوانیں، شفانی نیما ہر وقتا یک برے نہ فبنانی فبن دعا بلوٹیں کہ اللہ مئے سیاہ سرانی، مئے مات و گہارانی عزت و آبرو حفاظتا بکن۔ مئے طالب علمانی، مئے فیرین و کماشانی حفاظتا بکن۔ اے مئے دوئیں گہار کہ اے ظالمانی دستا انت، اے اللہ اشانی عزت و آبرو و جان حفاظتا بکن۔ آہانی شرارتیا چہ اشاں ببچارین تو اشاں بازیاب بکن، با عزت و با حیا و با غیرت۔ اے اللہ اشانا حفاظت بکن، اشانا رہا بکن۔ اور آدگہ برات و عزیز کہ مئے لافتہ و غار انت، اے اللہ آہانا بازیاب بکن تو مئے مات و گہارانی عزت و آبروانی حفاظت ءَ بکن۔ دعا بکنیں اللہ ءِ دربار ءَ، اللہ چہ درستاں مستریں۔ بلے اگر ما چہ اللہ ءَ غافل ببیں او اللہ ءَ سمجھے نا دعایا ما یلہ بدیں، مایوس ببیں کہ اللہ گوش نداری، اے کفرے۔ سمجھے نا، اللہ تعالیٰ فرمائنی حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام قرآن مجید توکا اللہ تعالیٰ سمجھے نا کہ اللہ ءِ رحمتاں چہ کافر نا امید با، مسلمان ہچبا نا امید نبی۔ سمجھے نا؟ اللہ ءِ رحمتاں مسلمان ہچبا نا امید نبی، اگرچہ اللہ ءِ دعا دیرا قبول ببی، بلے اللہ ضرور قبول کنت۔ اللہ امتحان و آزمائش کن، قبول ضرور کن۔ اگر ما اللہ ءِ طرفا رجوع مکنیں، اللہ ہچ نبی، ما کامیابی طرفا نیائیں تا آ وقتا کہ ما اللہ ءِ طرفا رجوع نکنیں۔ اے یقینی ایں، قرآن ءِ گپیں، اگر مارا یقین کن یا نہ کن، اللہ ءِ فیصلہ ایں۔ اللہ فرمانی، سمجھے نا، اگر شما کامیابی لوٹت، گڑا اللہ ءِ طرفا رجوع بکنے، اللہ ءَ توار بجنے، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء۔ آ کئیں کہ آ ہما تکلیفیا دور کن وقتے کہ مردم آئیا توار بجن، أمن يجيب المضطر، کئیں کہ آ جواب دن ہما مصیبت زدہ ءَ، ہما کہ آ مصیبت و فریشانی توکائیں، اللہ تعالیٰ آئی جوابا دنت، آئیا قبول کن، إذا دعاه، وقتے کہ آ ڈائریکٹ ہمائیا توار بجن، ويكشف السوء، اور دور کن چائی ہما مصیبتا و ہما خرابیا، اللہ فرمانی آئی ایوکا منان و بس۔ اے مئے شمئے عظیمیں اللہ کہ مارا جوڑ کتگ و مئے ساہ ہمائی دستا ایں۔ ما ہچ نہ ایں، مئے فوریں قبضہ، طاقت درو ہما ذات فاک ایں، مئے دست و مئے فاد و مئے ساہ و مئے ارواح و مئے نندگ و فاداگ درست ہمائی قبضہ قدرت توکا ایں۔ ما بغیر آئی حکما فاد اتک نہ کنیں، بغیر آئی حکما نشکت نہ کنیں، بغیر آئی حکما ما گپ جت کت نہ کنیں۔ بغیر آئی سمجھے نا ساہ مئے ہمائی دستا ایں۔ مارا ہچ قسمے سمجھے نا قوت و طاقتے نے۔ آ گوشگا ایں کہ أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء۔ گڑا ما فرچا اللہ ءَ توار نہ جنیں؟ ما فرچا اللہ ءِ طرفا رجوع نہ کنیں؟ ما فرچا وتی بدیں کرتوتاں کہ چاہاں اللہ ناراض بی یل نہ دیں؟ او فرچا ہما عملاں نہ زوریں کہ چاہاں اللہ راضی بی تو اللہ مئے مدتا کنت تو اللہ ظالماں شکست داں؟ تو منی واجہ و براتاں، منی گپانی توکا اگر غلطی ہا، انسانی آں، کمزوراں، چہ شما معافی لوٹاں و ما ہم دعا کناں، شما ہم دعا بکنے۔ اللہ تعالیٰ مئے مات و گہارانی عزت و آبرو حفاظتا بکن اور اللہ تعالیٰ اے ظلماں چہ مارا شمارا ببچارینات و مئے شمئے علاقہ ءَ امن و امان نصیبا بکن۔ مئے شمئے علاقہ ءَ مارا اتفاق و اتحاد بکن، مارا یک مشت و یک جان بکن۔ اے دزاناں و اے قاتلاناں و اور اے خرابکار و مخدراتیاناں و اے چرسی و لفنگایاناں اللہ ہدایت بدن، اگر ہدایت قابل نہ، اور ہدایت بدن، اگر ہدایت قابل، اگر ہدایت